जय सेवालाल, जय लकीशा बंजारा। म रामेश्वर राठोड, महाराष्ट्र अकोलाती एक संशोधक करताणी म काहीतरी एक छोटस विनंती करूचू आणि एक जाहीर आव्हान करूचू। म महाराष्ट्रेम तमाम पुढारी, नेता आणि काही पक्षेर कार्यकर्तान एक विनंती छ मार सामुती, कृपया करन समाजेर जे मोर्चा चालू छ ओम गोंधळ मत घालो। समाजेर गोर गरीबेर लढाई छ, ई गरजवंत बंजारा समाजेर लढाई छ, कृपया करन तम वेगळे दिशा मत ले जाव। समाज ई प्रथम भारत स्वातंत्र्य नंतर एकत्र आय छ, ओर न्याय आणि हक्केवास आय छ, ओर दिशाहीन मत करो समाजेन। भाईयो, म खास करन नेता आणि पुढारीन एक सूचना करू छू, तमार काही व्यक्तिगत मतभेद विय, तमार काही पक्षेर मतभेद विय, तमार काही संघटनार मतभेद विय, तम थोडसे छेटी रकाडताणी समाज करताणी तम हुडियांग आव। आज महाराष्ट्रेम काही स्टेजे प गोंधळ वेरोच, काही स्टेजे प खोसाखासी वेरीच, कोई एकमेकेन सोशल मीडिया प निषेध कररेच, कोई एकमेकेन भांडरेच, ई कतीतरी समाजे वास घातक छ आणि समाज ई कतीतरी थांबेन चाय। करताणी मार विनंती छ, ई गरीब बंजारा समाजेर लढा छ, वो बंजारा समाजेर गरीबेन ऊ जे मोर्चाम आरोच, आज लाखोती लोक मोर्चाम आरेच, वो का आरेच की हमेन कतीतरी हमार समाजेन न्याय आणि हक्क मळीय करताणी वो मोर्चाम उपस्थित छ, ओन कोई पिसा कोनी देरे, कोई आदला कोनी देरे, ओर स्वाभिमानेती समाजेर स्वाभिमाने वास ऊ रस्ताप आरोच, ओर सोबत तम हाई मत करो, प्रामाणिकपणे रो आणि समाजेर प्रामाणिकपणे आरक्षणेर लढा लढो। भाईयो, दुसरो विषय म ई महत्वपूर्ण केन आईचू। आज महाराष्ट्रेम दी समिती काम कररीच। आज कुणस समिती छ हमेन काही मालम छे, दी समिती छ। ओ दी समितीम कुण छ, ओर सूत्रधार कुण छ, कुण ठेरायो, काही ठेरायो, येन समाजेती काही लेणो देणो छेनी, तरी बी समाज ओ समितीर हेट आताणी, धोळे झेंडार हेट आताणी समाज ओर आरक्षणेर लढाई वास रस्ताप उतर मेलोच। भाईयो, म समितीवाळेन काहीतरी जाहीर आव्हान करूचू किंवा सूचना देऊ, जी सूचना पकडलो। आज महाराष्ट्रेम 58 मोर्चा निकळ गेच, जवळपास महाराष्ट्रेम 57 ते 58 मोर्चा निकळ गेच। पण तमेन ई सरकार आबेस लग बी, दोई समितीन केरो छू म। तमेन ई सरकार आबेस लग बी कुणसो तमार शिष्टमंडळ छ, तमेन विचारी कोनी, कनाई तमेन फोन किदी कोनी किंवा कॉल किदी कोनी, तमेन बैठके वास बलाई कोनी, ई सेती मोठो दुर्दैवेर वात छ। आज जवळपास म का बोलरो छू? मन जवळपास म सात ते आठ मोर्चा किदो, सात-आठ मोर्चा मन दकायो, करताणी म आज मार वरिष्ठ लोक मन के लागे की भाई रामेश्वर, थोडसे शांत रेस, काही बोलेस मत। पण मन आज 58 मोर्चारो अभ्यास करताणी म बोलरो छू, 58 मोर्चा माहिती बार काही निकळो, ई समाजेर प्रश्न छ। म समाजेर एक छोटोसो कार्यकर्ता करताणी तमेन विचाररो छू, दी समिती समाजेर काम कररीच, अन ओ दोई समितीन मारो विचारेर अधिकार छ। आज 58 मोर्चा निकळे, लाखोती करोडोती लोक, लाखोती लोक आये, लाखोती लोक आयेर नंतर समाजेर अपेक्षा छ वो की हामेन एसटी आरक्षण मळणो। पण प्रथम चूक तम कत कर मेले छो, समाजेन मालम छेनी की भा ये समितीरो मुख्य मनक्या कुण छ, ऊ समाजेन मालम छेनी। तमार कन वकीलेर टीम छेनी, तमार कन सरकारेती बोलेवाळा शिष्टमंडळेर टीम छेनी, तमार कन सोशल मीडियाती संवाद करेवाळा टीम छेनी, तमार कन रस्ता परेर लढाई कुण लढेवाळा छ वो टीम छेनी। पण तम जे समिती स्थापन कर मेले छो, ओरो कोईतरी मुखिया विय नी भा, ओरो कोईतरी मुखिया विय, वो मुखिया आंग पेश करो की भा ई समितीरो मुखिया छ, आणि ये वकीलेर टीम छ, ई सरकारेती बोलणी करेवाळा टीम छ, सरकारेती संवाद करेवाळा टीम छ। सरकार जर सवार विचारो की कोणासोबत चर्चा करायची, समिती केन ठेरावाळा छ ऐन टाइमे पर? सवार कोर्टेम जर जाय, तमार कन वकीलेर टीम छेनी, तमार कन सरकारेती एक शिष्टमंडळ छेनी की सरकारेती संवाद करिय, तो ई चालरो छ काही नेमकी? ई बिनभरोशी चालेनी, आरक्षणेर लढाई बिनभरोशी चालेनी। ओर वास कतीतरी स्ट्रक्चर डेव्हलप करू लागिय, ओर वास एक समिती लागिय, ओ समिती वेगळे वेगळे प्रकारेर वकीलेर टीम लागिय, सरकारेती बोलणू करेवाळा टीम लागिय, मीडियाम काही बोलेर छ वो लोक लागिय, ग्राउंड लेवलेप काही आपले नियोजन करते वो लोक लागिय, जना हमेन आरक्षणेर लढाई लढतू सोपी जाय। आज हमेन कतीच कोनी दकारो, दी समिती छ। लारेर वक्ती सुनील महाराज के लागो के दोई समिती बरखास्त, पण समिती छ कुणस की सरकारेती बोलणी करेवाळ छ? अबे लग सरकार तमेन विचारो कोनी। धनगर समाजेर देखो, धनगर समाजेर जवळपास दी तीन मोर्चा किदे वो, सरकार वोन दी वणा आमंत्रण दिनो, वोनूर शिष्टमंडळेन दी वणा, की तमार शिष्टमंडळ हमार कन मेलो करताणी। तमार एक ही शिष्टमंडळेन सरकार बलाय कोनी। तमार 58 मोर्चार, आज म का बोलरू छू, पूरो अभ्यास करताणी बोलरू, 58 मोर्चार एक भी दखल सरकार लिदो कोनी, तम कतीतरी अपयश फेरोच, मोर्चाम कतीतरी फेल्युअर छ, ई फेल्युअर समाजेर लोकून सदरायेन चाय। समाजे माहिर जे वरिष्ठ लोक छ, जे अभ्यासक जो स्वतःन कच की हाम अभ्यासक छा, हाम वकील छा, ये छा, तो मन दकाळो। म जाहीर आवाहन करू, मन दकाळो, तमार कन कुणस टीम छ की ई टीम सरकारेती बोलेवाळा छ, आणि ई टीम कोर्टेम जायेवाळा छ, आणि ई टीम मीडियाती बोलेवाळा छ। तमार कन स्ट्रक्चर डेव्हलप छेनी तो तम काहीच कर सकते कोनी, तम काहीच कर सकते कोनी। येप ओप ढकलेपेक्षा, एकमेकेन भांडेपेक्षा एक यंत्रणा रबायेर विय। सरकारेन जर झुकायेर विय तो सरकारे हुड्यांग झुकणा दिय कोनी। सरकारे हुड्यांग झुकेती आरक्षण मळेवाळो कोनी। सरकार तमार तमासो देखरोच। अतरा दुर्दैवेर विषय, आवडा 5-5, 10-10 लाखेती मोर्चा निकळरे तरी तमेन सरकार विचारेनी। का विचारेनी? तम सरकारे हुड्यांग कतरी झुकरे छो आणि तमार कन एक सिस्टम छेनी। सिस्टम केन कच? मराठा समाज जवळपास वैश्विक मोर्चा काढो, विश्वमय शेती मोठे मोठे मोर्चा काढो। वनु कन सरकारेती बोलेवाळ टीम वेगळ व्हेती, वनु कन मीडिया बोलेवाळ टीम वेगळ व्हेती। आज तो काही बोलरेच, कोई काही बोलरेच। हरिभाऊ वेगळो बोलरोच, तो वडी राजू नाईक वेगळो बोलरोच, तो संदेश भ्या वेगळो बोलरोच, महंत वेगळे बोलरेच। कधीतरी ये लोकून एक जाग आणोच आरक्षणे वास। तमार व्यक्तिगत काही मतभेद व्य, उ सोड दो भ्याव, ई सोड दो। कधीतरी समाजेर न्याय आणि हक्के वास तम जर एकत्र आये तरच आरक्षण मळ सकच। आणि जर हनु वेगळे वेगळे दिशाम जर जाते व्हियो तो आरक्षण मळेवाळो छेनी। कारण की उच दकागो, तमार 58 मोर्चा माहिती सरकार एकही दखल लिदो कोनी, कुणसीच यंत्रणा सरकार कामेन कोनी लगाय। मार प्रश्न छ, सरकार 58 मोर्चा पर काई प्रतिक्रिया दिनो का? एखादी समिती स्थापन करेन चाहे सरकारेन। समिती स्थापन किदो काई? किदो कोनी। राष्ट्रपतीन शिफारस देमेलेर छ, वर काही प्रोसेस, वरी काही प्रोसेस छेनी। एखादी बैठक लिदो काई की बंजारा समाजाचे लाखोन मोर्चे निघत आहे, त्याच्यावरती काहीतरी तोडगा निघाला पाहिजे? यावर सरकार काही बोलो काई? काहीच कोनी। फक्त मोर्चा काढरे तो केरवास? जर तमार सरकारेप जर तमार दबाव छेनी, तमार यंत्रणा जर सरकारेप दबाव ला सकेनी, तम मोर्चा कशेवास काढरे तो? मोर्चा एरवास काढरे छो काई? केनी जिल्हा परिषदेम उभो रेर छ, केनी पंचायत समितीम उभो रेर छ, केनी नेता व्हेर छ, केनी पुढारी, जरूर हो तम। तमेन आमदारकी व्हेर छ, तमेन खासदार व्हेर छ, तमेन पंचायत समिती सदस्य व्हेर छ, जिल्हा परिषद सदस्य, नक्की हो, पण ये समाजेर नुकसान मत करो। ई समाज भारत स्वातंत्र्य व्हेर नंतर पहिली वणा रस्ताप आयोच। भारत स्वातंत्र्य व्हेर नंतर पहिली वणा ये समाजेन चळवळ निर्माण व्हीच। ती चळवळ कशेवास निर्माण व्हीच? ओ भी जरांगे पाटील जना केलागो की तुम्हाला पण भेटू शकतो। जना ये लोक रस्ताप उतरे आणि हमेन मा काहीतरी मळीय करतानी एक आशाती रस्ताप उतर मेलेच। तम समाजेर पुढारी आणि नेता ये समाजेर लोकूर आशार निराशा मत करो। देखो भाईयो, जर तमेन खरोखर जर करेर व्य तो तमार कन चार प्रकारेर टीम लागिय। पहिल टीम सरकारेती काही बोलेर छ, वो एक टीम लागिय, एक वकीले टीम लागिय, एक मीडिया प काही बोलेर छ, एकच मनकिया बोले, मीडिया प काही बोलेर छ, ओतराच बोलिय, आणि एक ग्राउंड लेवले प मोर्चार नियोजन कुगन करेर छ, आंदोलनेर नियोजन कुगन करेर छ, एरवास टीम लागिय। नाहीतर हम जाहीर कराचा, तमाती न व्हेतो व्य तो महाराष्ट्रेमय युवान हम जाहीर कराचा, येनून बाजू रकाडतानी आपले स्वतः आपण लढाई लढा, कारण की ये लोक स्वतः व्यक्तिगत स्वार्थे वास जर हानु कररे व्य, तो बंजारा समाजेन आरक्षण मळेवाळो कोनी। तमार लढाई, तमार व्यक्तिगत लढाई, तमार तम घर रकाडो। तमेन जे समाज बलारोच, समाज वोत तमेन बला मेलो छ, वोत जाव, वोत तमेन जतरा समाज कच वतराच बोलो। फक्त स्टेजे प आणि सोशल मीडिया प का तमासो वतायेर बंद करो राजा हो, तम तमासो वतायेर बंद करो। तम एकमेकेर जिरायवास समाजेर मत जिराव, कारण की ई समाज आज स्वातंत्र्य नंतर रस्ताप आमेलो छ, वो न्याय आणि हक्केर लढाई वास। ST आरक्षणेर लढाई ई खूब महत्वपूर्ण छ ये समाजे वास। ये समाजेन वो आरक्षण मळेन चाय करतानी वो समाज रस्ताप छ, अन तम स्वतः स्वार्थे वास, आज व्यक्तिगत स्वार्थे वास तम जे काम कररे छो, ई खूब चुकीर छ, निंदनीय छ। दोई समिती वाळेन म जाहीर आवाहन करू छु, खरोखर तमार माई जर क्षमता वे, दोई समितीर तमार कन कुण कुण लोक छ, वो शिष्टमंडळ जाहीर करो। सवार चलो, दोई शिष्टमंडळ जाहीर करो। म जाहीर आवाहन करू, दोई शिष्टमंडळ जाहीर करो। दोई जे अखिल भारतीय बंजारा आरक्षण समिती छ आणि एक आरक्षण कृती समिती छ, ओर दोई शिष्टमंडळ जाहीर करो। कुण छ आमेन दखाव बार, ओर मुख्या कोण, कंट्रोलर कुण छ? तमार कन कंट्रोलर छेनी तो तमेन सरकार बलाये कुकन? पहिले आपलो स्ट्रक्चर डेव्हलप करो, पहिले हमारा स्ट्रक्चर डेव्हलप करो, नंतर सरकारेप दबाव लाव। सरकारेप जतलक तम दबाव लायवाळ कोनी, जतलक तमेन सरकार वत बलायवाळो कोनी। सरकारे जर दबाव लाय तो रस्ता रोको भी करन लागिय, वत जर वेळ आवगी तो मारामारी भी करन लागिय, ध्यान रखाडजो। काही करे जर पोलीस यंत्रणा तमेन दबा सकच तो म हनु केरो छु, कृपया करतानी मार नेता, पुढारी, कार्यकर्तान मारो विनम्रपणे विनंती छ, तम थोडसे थांबो, समाजेरो नुकसान मत करो, कारण की समाजेन 100% ST आरक्षण मळच। तम बाजू व्हेजाव, समाजेर लढाई समाजेन लढे दो। म हीच आवाहन करून तमाम देशेर गोरमाटीन केरो छु। एनुर दोई समिती जाहीर विचारो तम, एनुर दोई समिती मुखिया कोण छ पहिले विचारो, बार काढो। ये समिती कर कुणस टीम छ, काई कररे छ, काई आउटपुट छ, सरकारे कंती काई आउटपुट लेरे छ, सरकारेती काई बोलणी चालू छ, ई बार आयन चाय सवार परमेसलक। नाहीतर हम वेगळे एक समिती स्थापन करिया आणि हम दिल्लीती लढाई लढिया। ये हम केरेचा सवार भी, अब रोज हम बोलेवाळ, हमें 20, हमार वरिष्ठ लोक केलागेते की थोडसे शांत रो। आपण शांतपणे आज येसलक, आज मोर्चारो समाप्तीकरण छ, जवळपास महाराष्ट्रामध्ये मोर्चा समाप्त व्हेच करतानी मी आज काही मोर्चार भक्कम आढावा लिदो, काही मोर्चान प्रत्येक शाम वेत ते व मोर्चा माहित म्हणजे दकायो करतानी मी तुम्ही बोलतो। आणि सरकारी यंत्रणा जे काम करी दू तमारो अजिबात कोनी काम करीन, तमारो कधी दखल सरकार लेरो कोनी। ये निंदनीय छ आणि निषेधेर वात छ। ई जास्तीत जास्त पुढारी कन व्हिडिओ जाय दो आणि ST आरक्षण हमारो हक्केर छ, हम मळायाच। तमारी हमेन काही गरज छे, ST हमार हक्केरोच, हम मळायाच। आणि आयवाळे काळेमा मोठो लढा आजच मुंबईतीच कोनी तो हम दिल्लीती लढिया। ओमा युवा वर्ग रिय, एक वेगळी समिती आयवाळे काळेम स्थापन करिया हम। ध्यान रखाडजो, तम जर ये दी दनेम न तमार आउटपुट दकायो तो हम आयवाळे काळेम वेगळी समिती स्थापन करिया। म रामेश्वर राठोड जाहीर आव्हान करू छु, आयवाळे काळेम हम जर ये न सांभळे तो हम एक समिती स्थापन करिया आणि ओर काम दिल्लीती करिया।